Chyurum Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna kyit hkai magam dap kaw na, KBC nsen muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya jan kaw na, 2019 ning September shata 13 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Lahpai Noring Snow hku nna hti shana tang dun mat wa na re. KBC shamai shatsai magam dap shiga. KBC shamai shatsai magam dap kaw na woi awn galaw ai hkali ninghkap lamang hte mayan maya hkam kaja lam sharin hpawng, Malarial and Reproductive Health, Maternal and Newborn Child Health Training hpe, 2019 ning September 10 kaw na 13 ya laman, KBC ginjaw rung hta galaw nga ai lam, chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng gaw, mungdan asuya seng ang ai ni aten hpring n lu du ai ginra rai nga ai Hkaku mung ginwang hpe madung tawn nna sharin ya ai lam, mayan maya hkam ja lam hte seng nna sharin ya ai ni gaw, Doctor Hpau Yun Nan Shawng, Doctor Hka Pan, Doctor Hkaw Ram, Sara Awng Naw hte Sara Num Lazum Kai Seng Pan, hkali ana ninghkap hte seng ai lam hta, Doctor Zau Mun, Sara Num Chyinghtawng Roi Nan ni sharin ya ai hte, Hkaku mung de na nu wa myit su ni marai 25 tup angwi apyaw sharin hkam la lu sai lam, matut chye lu ga ai. Htingnai ginwang shiga. Htingnai ginwang la magam dap ni woi awn let, kru lang na Htingnai ginwang buga la hpaw ni a Chyum sharin hpawng hpe, 2019 ning September 9 ya kaw na 12 ya laman, Kawngsan buga hta galaw la lu sai lam, chye lu ga ai. Sharin sara hte ga baw ni gaw, kawa la hte ningbaw ningla myit jasat ngu ai Chyum laika hpe Sara Num Lahkang Jatawng, ginwang Hkristan hpaji dap hpa-awn, tsaban 21 sasana alu hte seng ai special talk, Rev. Dwi Nawng Htoi, ginwang kasa hpa-awn hte, nang hpan hte myu sha shawng lam, Rev. Hpukchik Hkawng Lum ni kaw nna sharin ya sai lam, kawa la hte ningbaw ningla myit jasat ngu ai ga baw npu hta, ginwang kata buga hpung shagu de na la hpa-awn ni, marai 54 tup shanglawm sharin hkam la lu sai lam, ginwang la hpa-awn, Sara Hpawung Gam Hpang shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. KBC laili laika hte Htang Dip Gawng magam dap shiga. KBC laili laika hte Htang Dip magam dap ni woi awn galaw ai, laika ka ladat sharin hpawng hpe, 2019 ning September 10 kaw na 12 ya laman, Mahte buga, Lawu Ga ginwang hta galaw awng dang la lu sai lam, chye lu ai. Sharin hpawng a yaw shada ai lam, ginwang shagu laika atsawm ka shagawp chye ai masha nga wa na matu, Wunpawng myu sha ni a laika hte ka ai laika buk law law pru wa lu na matu, Wunpawng laika madang grau tsaw wa lu na matu yaw shada ai lam, sharin sara hte ga baw ni gaw, Sara Magawng Gam, Wuthu Do Ye Ni, Sara Maju Tu Ja, ga shagawp hte Jinghpaw ga si ni sharin sai lam, ndai laika ka ladat sharin hpawng hta ginwang shagu de na, marai 30 jan sa du sharin hkam la lu sai lam, matut chye lu ga ai. Mungmau ginwang shiga. Mungmau ginwang la magam dap ni woi awn let, mali lang na ginwang la ningbaw ningla ni a Chyum sharin hpawng hpe, 2019 ning September 10 ya kaw na 14 ya laman, Mawtawng Zubra buga hta galaw nga ma ai lam chye lu ga ai. Sharin sara ni hte ga baw ni gaw, nye a kandang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu ngu ai hpe, Rev. Maran Zau Hkam, ginwang Hkristan hpaji dap hpa-awn, kawng malai tai ai kawa, Rev. Sau Lang Chang Yaw, Muse buga, tsaban 21 na prat dep kawa la, Sara Num Hpawng Ye Hkawn Ba, Dapkawng buga Myitkyina ginwang ni kaw nna sharin ya nga ai lam, nye a kandang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, Mahte laika daw kaba 11 kaji 29 ga baw npu hta, ginwang kata buga hpung shagu de na la ningbaw ningla ni, marai 180 tup shanglawm sharin hkam la nga ma ai lam, Rev. Sau Lang Chang Yaw shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. KBC Bawngring Magam Dap shiga. KBC Bawngring Magam Dap kaw na lit la woi galaw ai, shingra hpyen shayawm ningmu jahpaw, dabawa be ane shaw cha ye sharin hpawng hpe, 2019 ning September 10 ya kaw na 14 ya laman, KBC ginjaw rung hta galaw nga ai lam chye lu ga ai. Ndai hpawng hta Jinghpaw Mung Asuya, Lumu Wunhtan Kese Ye Hnin Pyanle Neya Cha Hta Ye Wunji Htana npu na Be Ane Sainya Siman Hkanmu Usi Htana kawn madung sharin ya ai lam. Ndai sharin hpawng hta shanglawm ai wuhpung wuhpawng ni gaw, Myanmar Riyus Myitkyina, Amyotami Yeya, Mikhin Hnin Kale Saungshauk Ye, KBC, KMSS, Peysattu Lumu Kese Ye, Nalongla Lumu Kese Ye, U Tun Kyi Parahita, Pawngsi Lumu Kese Ye ni kaw na marai 35 tup shanglawm sharin nga ai lam matut chye lu ga ai. Ndau shana dat ai lam. KBC sut magam dap kaw na woi awn galaw ai KBC magam dap hpa-awn aten hpring ni nga shanu na nta staff resident hpe 2018 ning December shata praw 10 ya kaw nna, gawgap hpang nga sai re. Ndai staff nta hpe KBC EC hte KBC kasa hpawng ni hta myit hkrum dawdan ai hte gawgap nga ai lam chye lu ai. Ndai staff nta gawgap ai a yaw shada lam gaw, KBC magam dap hpa-awn ni KBC rungwang hta nga nna, sasana bungli galaw lu na matu, KBC ginjaw hta ginwang shagu, ni ai tsan ai mungdan kata, mungdan shinggan de na ni, KBC ginjaw rung kaw nan shinglum ai hte nga let, aten hpring KBC magam bungli galaw lu na matu, ginwang shagu na magam gun ni KBC ginjaw rung hta kahti galai, ndut ndang magam gun lu ai hte, KBC a kahkyin gumdin ai lam hpe grau shangang shakang lu na matu, ndai nta nnan hpe gawgap lit la nga ai ni hku nna, du na 2020 ning March shata 31 ya shani, KBC ginjaw rung de sepzi lu ap ya hkra nga nna, grai shakut nga ma ai. Dai majaw, mungdan kata, maigan, ginwang shagu de na nu wa hpung masha ni yawng, ndai gawgap nga ai staff resident a matu, kyu hpyi ai hku, ja gumhpraw alu sak jaw ai hku nna, naw jawm shakut ga ngu, hkungga let ndau shana dat ga ai law. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, KBC nsen muna online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai, Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.